Kikinkunaka Bajo un Mismo Soltami rikunakupankichik. Ñukaka kapani Segundo, Tayta Bolañosmi kapani. Ñukanchik Pira Juan kanchik. Kaypika ñuka churi ña kuwarka, kaypi tarpunki nishpami kuwarka. Chaymi ñapi ña tractorwan yapuchirkanchik, tractorwan yapuchishpa, ñapi ñukallatami ña wakra tukushpa allikuta wachuni. Mana yankatapish mana tarpunichu. Imbabura taytiku, Dios mamita, allpa mamita, pukuchipanki sarakuta, papakuta, purutuku, almishiku, tukuyta santukarishpami tarpupani. Kamutitapish luna allikupi kakpi kamutiku, sañuraku, shina shina tarpupani. Papakutaka shinallata luna allipi papakutapish ña kutin tarpushpa kapani. Tayta Dioska llakishpa pukuchipan, pukuchipan. Kuy wanukunata, wakra wanukunata shina churashpa tarpupani. Chay wanukuta, mana wanu illaka, mana saraku kashpapish, o ima granoku kashpapish, mana pukunllachu. Kamutikuta tarpushpa pukupanmi. Pukukpi akllashpa mikupani. Ñuka warmikumanka kashnata pukuchishpa, ñuka warmikumanka mandi nipani. Kaykutaka mayllashpa, allikuta mayllashpa, mankakupi cuchillowan partishpa yanupani. Shinashpa ña ñuka warmikuwanka paktami mikupanchik. Mana ñukallaka mana mikunichu. Wakinka kuchi wirakuwan, shina kachikuwan salachishpa mikupanchik. Ashka Tayta Dioska kashnakuta pukuchishpa favoreciwan, favoreciwan. Kay akllashpa mikupanchik. Bajo un Mismo Sol. No olvides suscribirte al canal, activar la campanita y compartir. Nos vemos.